Bru Daily News nai tongnai joto saja kaham. Tini sal broima May bosi saisi khol bosi noima wo. Taoh khe taoh wo Bru resettlement Khakchangpara location riyagmo no khatung ya ye aro samsam ni local tongnai rao lama kaso lai ye tong ou. Bo khupo banao tong phuh unjora pho lama gari phiouh ya khe ye lama kaso laipai ye tong ou. Taoh khe taoh wo abo ni video no chung nailai na. Exam, exam. Jang boro se broi rao lom bo ya le ro se bune ha. O, chung pho matang thamsa rao hoihsa nang bo na. Min lam bai ro. Ning clear nge de. Ning bai khnai ra. Video wo. Nung dono sung khom chu tong. Sungnai no. Chok sa no hoih ye. Ang bo salai ner na na bung ba. Kuba. Abo no bono. Reng reng rama. Ring, ring hih ra ba.